ऋतिक घटक पूना में फिल्म इंस्टीट्यूट के असिस्टेंट डायरेक्टर थे। अनि मधुमती फिल्म जे कमरकी रहचा मला, लेकिन अदिन गे एम कानुम बरनुम डहरे नू अदिन गे चुकाउट ननर की अदिन कम से कम अदिन। हाँ। बिमल राय। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ, बिमल राय डायरेक्टर। बैजयंती माला। हाँ। एक्ट्रेस। अक्कु मंजा काजू किला किला अंत कत्था बाबू। हाँ, ती अक्कु अर्गा आइए मल्ला कैसे लग्गी? हाँ, आइए मल्ला। खुसमारना कत्था हिके, धिके का नंगहै खुखरा परगना। राँची तिले पश्चिम, लोहरदगा, गुमला, नेतरहाट, अबड़न्ता कुँड़ुख़र। ईर गही दिम कल्चर जे रई, से होरमर तिले सुदृढ़ रई, ईर गही। महुआडाँड़ आसपास तर गही बा? मला, ई राँची, ई जे रातू थाना तिले अत्रा पश्चिम। अच्छा। कुड़ू मंजा, बेड़ो मंजा, गुमला मंजा, हाँ। बगड़ू मंजा, कुछ हिस्सा लातेहार हूँ मंजा, इबड़न्ता आलर गही कल्चर जे रई मला। हाँ। ई एन मल बालदन, हाँ। ऋतिक घटकस राजी राजी कुद्दुकस रअस, आस गही बअना हिके। हाँ। आस पसिन नंजस, इदी गही कम से कम डॉक्यूमेंट्री फिल्म तो कम से कम हम बना लें, दिन दुनिया कैसे रहेगा। बरहर की। 10:30, 11 बजेन तिले धुंधुर मन्ना गूटी अगड़ू पद्दा नू डॉक्यूमेंट्री फिल्म कमताचकम। हाँ। और आस गही दिक्कत रहचा, इंग्लिश आस गही कमांड रहचा, बंगला गा आस गही जन्म भाषा, मातृभाषा दिम रहचा, लेकिन हिंदी नू होले आस गड़बड़ कालियस। हाँ। तो जितना भी इसन काम मंजा, तो ना केवल 10 मिनट गही फिल्म नू काम नंजका, तिले बग्गा डायरेक्शन गही दिम काम नंजकन। कच्चा आलारिन कैमरा गही मुन्दभारे ओन्द्रअर की एन्ने नना, एन्ने नना बओय होले आर गही ओरिजिनलिटी मल बरई, इदिन गा नीन बुझुराल दे मला। हाँ, हाँ। हाँ। तो एन इस्ता ऊ कछनखरूरिन, गंवारी कछनखरूरिन, होरमारिन नलख नन्ताचकन। होरमारिन नलख नन्ताचकन। और आर गने आर गही संवाद हूँ एंगा गेम कमना मंजा। हाँ। एन्देर बओन तब। नीन बआ बालदे ती एन्देर बओन। तो अदिगे सवाल हूँ एंगा गेम कमना मंजा और जवाब हूँ एंगा गेम कमना मंजा। तो ऋतिक घटकस ती बग्गा गा झारखंड नू एंगा गे दिमाग लड़ावलो। हालांकि एन इकला हूँ नाटक कंपनी नू हूँ मल केरकन, ना स्टेज नू हूँ मल केरकन, ना एन्दरा हिके नाटक और एन्दरा हिके एन्ने अदिन है ना। हाँ, मल्ला लकन, हाँ, मतलब ती आ बेरी फिल्मी दुनिया बा एन्देर डेवलप मा रहचा आ बेरी। हाँ, एन्देर डेवलप गा मल दिम रहचा, मगर अन्नु हूँ, ओरो तो रोट्ठा आलर गे, नेका कभी स्टेज शो नहीं किया है, नाटक नहीं किया है, हाँ, इतना बड़का काम हो रहा है इसमें, जिसको फोटो लेना है, जिसके स्नैप लेना है, उसको वो भाषा बताना, उसका जवाब तैयार करना, तो इसका बड़ा मुश्किल कत्था मला मनी। हाँ। अगड़ू पद्दन्ता दिम रई असन बैलगाड़ी गही मुन्दभारे नू ओन्टा कुक्को इज्जकी रई। अच्छा। आजंतरिक ईरका बे? हाँ। तो आ सीन निंग्है मुन्दभारे बरआ ले। हाँ, जंतरे। बैलगाड़ी रई, बैलगाड़ी गही मुन्दभारे नू ओन्टा आदिवासी जवान कुक्को इज्जकी रई। का जन ध्यान मा लग्गल एंगा, गोट्टे फिल्मन माल ईरका दादा, जो बंगला गुट्ठिन रई मला अबड़न माल ईरका। बंगला गुट्ठिन मला नंगा असन उंगा कहीं एम्है काम मंजा। तो असन उंग अदिगे डायरेक्टर बाचस का इसको कुछ बात बोलने बोलो। तो का बोलेगी? का तियन पकाहिस, हैं? नीमक बगरा लगाहिस, इबड़ा गुट्ठिन कछनखरना मनो। तबड़ा गे गा सोचना मनी कि फिल्म बन रहा है, हाँ। शूटिंग हो रहा है, तो उस तरह का ढंग का बात सोचना चाहिए। एन ख़ोख़ाम तो ई बालदन। अदिगे फिल्म नू नामे रहचा झुरनी। तो अब तुरत नू बालदस, अब तुरत नू सोचो, एन्देर एन्देर सोचो। तो एन बाचकन का नीन ई बैलगाड़ी गुसन इजाय और इतरा बई ननर की एन्ने कत्थन नीन बाके। हाँ। एन सवाल ननू ख़ोख़ा तरती तो नीन एन्ने कत्था बाके। तो हाँ, हाँ, तो असन नीन बाचका झुरनी, ए झुरनी। हमने मला झुरनी, झुरनी, एन किरिया मोख़दन। हाँ, एन किरिया मोख़दन बात। एन किरिया मोख़दन। ख़ने जंगारा केरा, जंगारा केरा, एन्देरगे का अदिन नेग्लेक्ट नंजका रहचा, इदिम मने सीक्वेंस नू स्टोरी नू रई। जंगारा केरा और एकदम ख़न्ने गुट्ठिन एकदम अंडराचा दरा बआ लगी नीन और निंग्है किरिया मोख़ना, निंगन एन ख़ाँड़दन। इकला के में एरोय होले, अदिन। मतलब, ईरकर अदन, बढ़िया से ईरकर अदन, कई बार। हाँ, तो असानुम अबड़ा गुट्ठिन, जे एक्ट्रेस रई, अदिगही हूँ संवाद एंगागेम कमना रई, अदिगही संवाद की जवाब एंगागेम कमना रई। एंग्है गा जे संवाद रई, से रई दिम, एंगा गे जे जवाब चिअना रई, एंगा चिओन। मगर तब बुरा बेड़हा कत्था गुट्ठी, इबड़ा नूखुरकी रई, और एंग्है एक्सपोजर हाँ, स्क्रीन नू बहुत कम रई। ओन्टा एक्सपोजर रई रामगढ़ ती हाड़ी कालोय आबरी रामगढ़ रोड नू राँची रोड मना लिया, पहिले अस्तिलेम गाड़ी धरा लियर पटना काला गे। हाँ। पहिले राँची रोड मना। तो आद ओवरब्रिज लिखा रई। तो काली लेकिन असन का झुरनी बआ लगी, कीदा हनी राँची टीसन तक बआ लगी। एन तिंगालदन। तो असन चढ़ाई रई और काली बनर्जीस अजगुन तिले बरआलदस, गाड़ी बगड़ारा केरा, खराब मंजा, तो एम पेठ काला लक्कम। हाँ। सीन और सिचुएशन, यानी स्टोरी इदिम तिंगी। तो डायरेक्टरस बाचस का काली बनर्जी का गाड़ी खराब हो गया, उसको आप लोग धक्का देते जाइए, बात करते जाइए। तब असले अमिच्छा मंजा तो, खिकला ड्राइवरस, काली बनर्जीस तुकदस गा तुकरा मल तुकरी, तब ख़ोख़ा तरते, आ झुरनी और एन, दुनो झन तुकनुम बरआलदम, आपस नू कछनखरआलदम। तो इहाँ टॉप नू बरचकम, तो आबरिम रेलगाड़ी बरचा। इकला के में एरोय होले रेलगाड़ी बरचा, तो अबरी एन बाचकन का झुरनी इसन तिम जुनू आलय असाम भोटांग कानय। हाँ। लेम जुनू आलय असाम भोटांग कानय। गुचय से नांग हूँ कालय। ख़ने आद हूँ जंगारा केरा, हुत, एन्देर मला एन्देर बअदय। अभी कत्था पसंद मल लग्गिया। और एन्देर कछनखरो, तसे हाड़ी। नीन हुसन बाचकय, गुचन हाँ। निंगन हुए बढ़ियर गुसनम बदल हाँ। हुसन नीन बाचकय रअदय, गुचन निंगन हुए बढ़ियर गुसनम बदल चिते। हाँ, तो आदि की कारण रहचा कि नीन ढेर उल्लन तिलेम हंसली और मुद्दी ख़ेंदोन बाचकय। हाँ। झूठा, इन्ना गूटी नीन ख़ेंदा मल ख़ींदकय रअदय। तो बोले ढिबा रओ होले जोन ख़ेंदोन झुरनी, गुचे निंगन बढ़ियर गुसन बंधा विधान चिदन तब मला ख़ेंदा ओंगोन। एंग्है तेती बअना। हाँ, हूँ कत्था ती मत जंगारा। हाँ, गुचन बढ़ियर गुसन अम्बुदन चिदन। हाँ, बढ़ियर गुसन एन बंधक लगबअदन चिदन, तसे मला ढिबा ख़क्खरो एंगा गे, होले मला ख़ेंदोन चिओन। अटंग पटंग निंगा कछनखरदय, एन्देर मला एन्देर कछनखरदय। हाँ। तसे जात ही बाबू, हमिन बाजार, बाहर की तसे। हाँ। दम गा 8-10 मिनट गही एक्सपोजर बहुत गा मल मंजा, लेकिन आजांतरिक नू जे काम मंजा, एंग्है सपोर्ट एवंदा मंजा, नन्नर शायद नना पोल्लोर पहें, हाँ। एक दूसरा तक असेन। एन्देर गे का आस गही जेतना कत्था और स्क्रिप्ट बंगला नू रहचा। हाँ। पद्दा नू रहचकन, जे मुश्किल तुले एन 17-18 पद्दा नू मैट्रिक पास नंजकन थर्ड डिवीजन। हाँ। मल लज्जरआलदन। तब से फीस चिआ गे ढिबा नेदन गा चिआ मल चिअनर। ख़ने बोंगर की केरकन कलकत्ता। अच्छा। हाँ। कलकत्ता कालर की एन्द्रा नंजकन, मेद कया बड़ियर रहचा। हाँ। इट्टा, चलकूर चेड़ा लक्कन, एड़पा कमना गे। अच्छा, तो इद नया ढिबा कत्था जोगाड़, हाँ? नया कत्था तेंगआलदय बा। हाँ, तो इद घटचकी रई, ओन 1.5 साल रहचकन, जुक ढिबा मंजा, आबरी मजदूरी उंदा चिआ लियर 300 रुपया, बंगाल में। और इतरा गे ओन 150 रुपया। तो बरचकन की बरअर की पहिला काम नंजकन मैट्रिक परीक्षा नना खतरी गे फारम भरचकन, अदि घी फीस जो चिच्चकन, तेंगा पास मन मैथमेटिक्स नू मंजका घी एग्जैक्ट 30 नंबर बरचा। तो तैयारी एन्देर नना लक्कन, कलकत्ता ती बरअर की ओन्टा टूटल फूटल साइकिलन एकासे चक्का, टायर ट्यूब, ब्रेक ना रहे, कोई बात नहीं, सीट ना रहे तो चादर गमछा को भी लपेट करके सीट के जगह में काम लिया जा सकता है। हाँ। तो पद्दा घी हेद्दे नू मंता पुना बगीचा कमआ लक्कम एम बगर। अगड़ू पद्दा नू? अगड़ू पद्दा नू। तो छोटे छोटे टटखा मन्ने करीब ओन पुरसा, 1.5 पुरसा लेखा परदकी रहचा। और अदिन बछबआ खतरी गे चारों बगल हज्जे गही पचरी जे चिअनर मला। अन्ने चिच्चकर रहचर। पद्दन ती तनी सुन चोखरअर की। और अइय्या जे रहचा से एन्देर घासी बअनर। कोंडरा घासी। दुब्बा घासी। दुब्बा घासी वाला। मला रे। आद 2.5-3 फुट मिच्छा मनी। और हाँ, तो आद अइय्या रहचा, तो एंगा गे नूखरआ गे बढ़िया अड्डा रहचा। तो साइकिल नू का लक्कन, और असन में हेद्दे नू कोरंजो मन्ने रहचा। हाँ। तो कोरंजो मन्ने नू साइकिलन से नू चेड़अर की मिच्छा एकदम, एका आलत माले एरोर अन्ने अड्डा नू माले, अदिन अटकार की, एत्तर की, हाँ, एम्है आ बगीचा छोटेम रहचा, इयम ओना मोखा गे मंडी में और अट्टा गे ओन्टा फौजीर की दरी रहनी, बरसाती रहचा दिन, कदिन बिछबार की, माल एथरोन बअर की, बेड़रर की, एन स्टडी नना लक्कन। जब गूटी मल खड़दा लक्कन, आ गूटी स्टडी नना लक्कन। 1:30-2 बजे तनी कीड़ा गुट्ठी लग्गा लिया, लोम दू सुब्बा मंडी ओनर की, फिर पढ़ाई नू लक्कन। तसे उतबारी 5 बजे, 6 बजे गूटी, तसे धुंधुर मना ले, यक्कु माल एथरो। तसे असले किताब पाटी सबको लपेटो और चलो, अब गाछ में चढ़ के साइकिल उतारो, और साइकिल उतार करके बहुत काम करके आ रहे हैं, बअना लेखा धीरे धीरे। हाँ। तब चूल्हा चौका एन्देर गे का आयो छोटपन नुम एंग्है बिगड़ार की, माने मंजूर की केरकी रहचा, तो जितना चूल्हा चौका की जिम्मेदारी एंग्है मइय्याँ रहचा। अच्छा, अच्छा। तो औंदा दिन भर की कोशिश, मेहनत, मंडी गुट्ठी नना की पढ़ा, स्टडी गुट्ठी नना गे, होमवर्क नना गे। हाँ, हाँ। पढ़ना की कोशिश मना लिया। तो पढ़ना की कोशिश नू एन्देर मना लिया, खड़दका जिया, कूल निंदिया, हाँ। और खिचड़ी बाँचरका, पछड़ी बाँचरका, आ एन्देर खन्ने के एरो, बिल्ली लघरआ ले, किताब कुलुरकी रई। तो कोहा एम्बा बगर बअनर, जरनर इदा इधमाखा गूटी बिल्ली लघरी, बलिन टुक्कर की कोरअर एरनर गा, पढ़ुस गा मुलखुरआर की, फों, फों, नाख़आलदस, खंदरआलदस, बिल्ली लघरआ ली। असन बिल्लिन तेबअर की। मटिसिन सस्ता मंजकी रई, निमा गे। इदा बिल्लिन भरमाखा लघबादर। पढ़ना वाला, पढ़ना पदारदर। आखिर की गन्निम कत्थोर करके पढ़ना पदारदर, इन्ने पढ़ना मनी। अच्छा, तो बिल्ली तेबरा केरा, अन्नेम घुड़ू मुड़ू मना कुड़ुम तनी सुन सथारा, 2:30 का 3 मल बजचा। हाँ। और कोहाँ इंगियो बगर खेस्से चुंजा गे एकदम बरअर के खेक्खा नतगर के गुचा, ढेर खंदरकय गुचा, ढिंकी चुंजर के कायो मन रहचा। तो 3 बजेन तिलेम ढिंकी चुंजनुम, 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 6 बजे गूटी ढिंकी चुंजना मना लिया। आधो ओटो खिचला दिम। तसे अजगुन तिले बरचकन तिले कोहाँ एम बगर स्कूल जाइना कहिके मने तो नहार कोड़ी करना, गरु काड़ा के खेतो जगह नहीं पहुँचाए दवाना। तो आर गही बई मन बंद नन्ना खतरी गे उड़ू पुड़ू गोहलन जोगड़ार की अड्डो गुट्ठिन मनखा गुट्ठिन होअर की खाल्ले उसनु अम्बर चिआ लक्कन। तसे समय बस बा खतरी गस्तले एवंदा जो बोंगा उंगा लक्कन, उंदा बोंगर की बरआ लक्कन एड़पा। अच्छा। हाँ, एड़पा कोरओन के मन कोरओन बन ईर गही उंदा सेवा ननोय, अन्नी ननोय, अन्नु ईर गही कोनो गत दिम मल ख़क्खरी। पहिलेन ता पुरनियर गने मल्ला कछनखरआ लियर। तसे ओन दू पाबे अम्मे हूँ मल ओन्दरओर। तो भार डोर मनर की ओंघोनुम ओन्टा तरा ओन्टा अड़ी, हैं? एन एन्देर नना लक्कन का ओन्टा तरा अड़ी निंदर की तीन ठो तेंगड़ा नना लक्कन। और दूसरा तरा फिर अम्मी निंदर की तीन ठो तेंगड़ा नना लक्कन। इन्ने अड्डा नू उइया लक्कन का अम्मन भेड़ गुड़ुर आने का। तो ओंघोनुम छावाड़ी बरचा। अच्छा। है, कोहा बड़ा बड़ी करके आर गे पूरा मंजा, तब हमरे लिए अब जुगाड़ है ये है, तेंगा के कालर के लिए, तेंगा के दू चार अड़ी एन ओन्दरआ लक्कन। तो काना की पहिले, अम्म ओन्दरआ की काना की पहिले, मंडी बीतना डिगचिन नोड़र की, अम्मिल चिअर की, चूल्हन सुन्दकअर की, का लक्कन अम्म ओन्दरआ। अम्म ओन्दरआ के बरआ गे गा चूल्हा ती बिरकी रहचा। फिर चूल्हा नु अदिन सजा, कंक गुट्ठी, जल्दी जल्दी, और तीसिल सजा, तीसिल सज कर खोखा, किताबन उरिया, आज का रूटीन में कौन-कौन सब्जेक्ट है, हाँ। क्या-क्या होमवर्क मिला है। तो होमवर्क का मतलब, पढ़ाई होबे नहीं किया रात में, क्या होगा और क्या पाठ याद होगा। तसे मंडी बिच्चा, होले अमड़िन पीसर की, अमड़ी नू तनी सुन अम्मे मिलबा और बालका गुंडा सजा चिआ रंग धरा गे और बेक सजा। हाँ, बेक सजा। और एम्है एड़पा नू ख़इका अड़ख़ा की कमी मल रहचा, भुटंग लो, कोम अड़ख़ा, चकंडा अड़ख़ा, हाँ। अन्ने मतलब कि कोई चीज की कमी मल, अदिनुम तनी सुन सजा चिआ। और हाँ, टमाटर सजा चिआ। और नसड़ी से अलग कर कौन? नसड़ी। हैं? नसड़ी से अलग कर कौन? एन्दरा लो? नसड़ी, नसड़ी। माला ओन्टा नना के फुर्सत कहाँ रहचा बाबू। हालांकि बटगी नुम रसड़ी गुट्ठी मना लिया। हाँ। लेकिन तो जल्दी से काम निपटना है। किताब उरियाए, अब जो भी माड़ डबका, टमाटर उमाटर डाले, उतार के गरम गरम, अब 3 बजे से 3 घंटा ढेकी चलाए, खेत तरफ गए, दौड़ के आए, कीड़ा का लग्गम लिया, एकासन सनअर की गरम गरम जे भी ओन थड़ा, डेढ़ थड़ा, ओना, अम्मेन ओना, हाँ। तो किताबन धरअर की ले स्कूल गे, स्कूल गे। कहाँ टाइम रहचा बरी? तो संगेर का लियर आर तिले एन 100 कदम, 200 कदम खोखा एका लक्कन। हाँ। 4-5 किलोमीटर मना लिया, तो कानुम कानुम इतिहास, भूगोल, हिंदी, अमन जमन पढ़ा लक्कन। अच्छा। जे भी पाठ याद करने के लिए दिया गया, एंगा भी याद मनर का लिया। हाँ, 60 साल तक कत्था ही के, हाँ, ब्लैक एंड ह्वाइट सिनेमा चलरआ लिया, हाँ। टेक्नोलॉजी भी उन्दर डेवलप मल मंजकी रहचा। अक्कुन ता जे आर्टिस्ट रअनर, कोहा कोहा आर्टिस्ट आर पता मला समाज गे एन्देर मैसेज चिआ बेद्दनर। अक्कुन हूँ झारखंड नू बहुत सा फिल्म कमरआ ली। हाँ। मगर आर समाज गे, राजी गे, स्टेट गे एन्देर मैसेज चिआ बेद्दलनर अदिगे पता मल्ला।